Azul inelmaden d tinelmadin n uswir amezwaru, ha-yi daɣ did-un ɣ temsirt n tnalit iẓlin s tsugert tis semmust d tis sḍist. Ḍfrat didi. Rad nẓer alaɣmu amezwaru. Aseqsi ar ittini: ad semdeɣ tiguriwin s isekkilen ẓ, ṛ, ṣ. Tiguriwin gant ɣemk-ad. Swingmat, ẓrat tiguriwin, ilmma tafem man asekkil rad nsers ɣ ku taguri. Is d asekkil n ẓ, niɣ ṛ, niɣ ṣ. Afad ad tasi tguri anamek nnes. Ad nessenti s tguri tamezwarut. Ɣrat. An, ẓa, anẓa. Anẓa. Yallah, swingmat, swingmat, ma ra gis nsker. Anẓa. Ayyuz, anẓaṛ, anẓaṛ, anẓaṛ. Ayyuz. Taguri tis snat. A, ẓ, u. A, ẓ, u. Aẓ, u. Ma ra gis nsker. Ayyuz, ṛ, aẓṛu, aẓṛu. Ayyuz. Taguri tis kraḍt. Ḍiṣ. Ḍiṣ. Ma ra gis nsker. Ayyuz, ṣ, ṣḍiṣ, ṣḍiṣ. Ayyuz. Taguri tis kkuẓt. Ɣrat. Yallah. K, aḍ. K, aḍ. Ayyuz. K, ṛaḍ. Ṛ, ṛ, kṛaḍ. Ayyuz. Taguri tis kkuẓt. Taguri tis kkuẓt, niɣ taguri tis semmust. Taguri tis semmust. Ma tga? I, i. I, i. Ayyuz, i, ẓi, i, ẓi, i, ẓi, i, ẓi. Ayyuz. Taguri tayya, tis sḍist. A, alim. A, alim. A, alim. Ayyuz, a, ẓalim. A, ẓalim. Ayyuz. Ad gis nsers asekkil ẓ. Aẓalim. Aẓalim. Ayyuz nnun. Ad nmatti s ulaɣmu wis sin. Ad nɣer aseqsi. Ad ssudseɣ isekkilen, afeɣ tiguriwin. Ad ssudseɣ isekkilen, afeɣ tiguriwin. Had isekkilen. Nessuds. A, s, s, u, m, d, s. Yallah, swingmat. A, s, s, u, m, d, s. Isekkilen-ad iqqan-d ad ten-tessudsem afad dig-s nessufeɣ yat tguri d-yusan. Swingmat. Ma ra tg, ma ra tg tguri-a? Ma ra tg? Ayyuz. Amsut. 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 Ayyuz. Taguri yaḍnin. T, S, A, U, R, A, T, R. Swingmat. Swingmat man taguri ara d-nssufɣ ɣ iskkiln-ad. Ssudsat iskkiln-ad, naf taguri. Ma tnnam? Ayyuz. Tasurart. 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 Ayyuz nnun. Taguri yaḍnin. A, L, A, Z, L, A, M. Swingmat. A, L, A, Z, L, A, M. Man taguri ara d-ssufɣeɣ ɣ iskkiln-ad? Ssudsat iskkiln-ad, tafm taguri. Ma tnnam? Ayyuz. Azlalam. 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 Ayyuz nnun. Ayyuz nnun. Rad nmatti s ulaɣmu wis kraḍ, ar ittini ad zdiɣ ku tawlaft d ism-nnes. Ad zdiɣ ku tawlaft d ism-nnes. Taguri tamzwarut, tawjja n uḍar. Tacamma n ufus. Tawjja n tezgawt. Tiwlafin. Yalla. Kraygat tawlaft ad as-tefkem ism-nnes. Swingmat. Tnnam. Tawjja n uḍar. Tawjja n uḍar, ma ra gis nsker? Mani s ra teddu, manza tawjja n uḍar? Ayyuz. Tawjja n uḍar. Taguri tis snat, tacamma n ufus. Tacamma n ufus. Ayyuz. Tacamma n ufus. Ayyuz. Tawjja n tezgawt. Tawjja n tezgawt. Ayyuz. Ayyuz. Rad nmatti s ulaɣmu amggaru, ar ittini ad ssmdɣ tiwinas s umḍan d-yusan neɣ s uzwel d-yusan. Tawinst tamzwarut ar ttini: Ẓriɣ n imiraren. Ẓrat azwel, ẓrat azwel, taram-t ɣ udɣar-nnes. Ẓriɣ n imiraren. Man azwel ad ig awanna? Ayyuz. Ẓriɣ kraḍ, kraḍ n imiraren. Kraḍ n imiraren. Ayyuz. Tawinst yaḍnin. Ẓriɣ n imiraren. Ẓrat azwel. Ayyuz. Semmus, semmus. Ẓriɣ semmus n imiraren. Ẓriɣ semmus n imiraren. Ayyuz nnun. Ackad ad gan iluɣma n tnalit n wass-ad. Tanmmirt nnun, ar tikklt yaḍnin ɣ tmsirt yaḍnin.